नेवाः आइडल। Supported by Dish Home Fibernet, एक सही कनेक्सन। DHI होम अप्लायन्सेस, छुट्टै छ है। डिजिटल भोटिङ पार्टनर प्रभु पे, वालेट अब मोबाइलमा। Venue partner Temple Palace Cafe, Maru Pyaphal. World Heritage Hotel and Apartment, Dwarika Chhen, Pyaphal. नेपाःया संगीत ख्यलय् नेवाः तजिलजि ब्वयेगु छगू तःधंगु दबू। नेवाः आइडल। हलिमय् थ्वय्केनु। नेवाः आइडल। नेवाः म्हसीका ब्वयेनु। नेवाः आइडल। सकल नेपाःमिया। नेवाः आइडल। ज्वजलपा। फाल्कोन इभेन्टया न्ह्यब्वया नेवाः आइडल सिजन 2 स्वयाच्वनादीपिं सकल हनेबहःपिन्त लसकुस लिसें हनाबना देछानाच्वना, जि ज्याझ्वः न्ह्याकामि नितु डंगोल। थौंया थुगु ब्व, स्वंगूगु ब्व लाइभ अडिसन, थुगु नेवाः आइडलया लाइभ अडिसनपाखे झी वनाच्वनागु जुल। आः झी याकनं हे पार्टिसिपेन्ट्सपिनिगु, ब्वतिकामिपिनिगु प्रस्तुति छिकपिनिगु न्ह्यःने न्ह्यब्वयेगु जुइ, छिकपिनिगु न्ह्यःने तयेगु जुइ। आः झासँ झी प्रस्तुतिपाखे वने। नेवाः आइडल। ज्वजलपा। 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 हजुर। छि नां छु ला थें? जिगु विकास महर्जन। विकास। महर्जन। गनं झायादीगु थें? जि यल छायेबाल। थौं छु म्ये न्यंकादी त्यना? जि राजमति वा। हजुर, छिं म्ये हालादीगु गुलि दत, म्ये हालादीगु याना? जिं म्ये हालागु ला यक्व हे दइ धुंकल, तर जिगु चाहिँ खास नेपाली म्युजिक फिल्ड खः, तर हजुर। नेवारी चाहिँ जिगु फर्स्ट टाइम याना। हजुर। लय्ताल कय्सा। हजुर। नेपाली म्युजिक इन्डस्ट्री चाहिँ लगभग 18-19 वर्ष दय्क जि इन्डस्ट्री लगे जुयाच्वना चाहिँ। हजुर। ज्यू। ज्यू, न्यंकादिसँ। राजमतिवा मतिनायेवा, राजमतिवा मतिनायेवा, न्याय् पुसे च्वंगु थ्व ख्यलय्। वा रे येजु, मन येचुकेवा, वा रे येजु, मन येचुकेवा, न्याय् पुसे च्वंगु थ्व जलय् हो, राजमतिवा मतिनायेवा, न्याय् पुसे च्वंगु थ्व ख्यलय्। छंगु थ्व ख्वाःया तिबांला, कुलि कुलि चिंगुसं झन बांला। छंगु थ्व ख्वाःया तिबांला, कुलि कुलि चिंगुसं झन बांला। बांला हे गुलि बांलामला, बांला हे गुलि बांलामला। गुलि जक बांला बांला, मिखा बांला, है मिखा बांला। यःमतुयु वा झी तरेवा, यःमतुयु वा झी तरेवा, राजमतिवा मतिनायेवा, राजमतिवा मतिनायेवा, न्याय् पुसे च्वंगु थ्व ख्यलय्। ठीक जू, बांलाः। ठीक जू, बांलाः। छि सेलेक्ट जुइधुंकूगु दु। छपु म्ये न्यंकादिसँ, जिं थन साइन यानाच्वने। छपु छितः यःगु म्ये न्यंकादिसँ। म्वानी वल, सुन्ति वल, घ्यःचाकु सलु, सिति नखः वल, नखःचाकः थाथा छि बुराबुरी जुल। म्वानी वल, सुन्ति वल, घ्यःचाकु सलु, सिति नखः वल। ठीक जू भाइ, ठीक जू, ठीक जू। झासँ, झासँ, झासँ। मिठो। नेवाः आइडल। हाकनं जिमिसं चाहिँ मेगु ब्वति नं स्वये दइगु जुल। अ, धात्थें छिगु अन दुने चाहिँ, अ, न छिगु presentation चाहिँ गथे जुल? Nervous ला छित नं जू खनी सा। आ, concert-य् audience न्ह्यःने म्ये हालेगु व, तर jury member न्ह्यःने म्ये हालेगु चाहिँ एकदमै different छु। जिं नकल चिन्ह धइगु, मतलब, एकदमै different जुइ छु। अय्‌जुयाः नं भचा चाहिँ nervousness चाहिँ जू खः, तर खः त control याना छु। उबलय् चाहिँ जि छु सोचे च्वना धाःसा चाहिँ, जि चाहिँ audience न्ह्यःने दु। जि, जि थःत व याना चाहिँ मला। आ, नेवाः Idol ग्वसाः खलः व जिं हाकनं छकः छित चाहिँ मेगु ब्वय् नं स्वये दइगु जुल। छित यक्व यक्व सुभाय्, यक्व यक्व भिंतुना। सुभाय्, सुभाय्, सुभाय्। नेवाः Idol। ज्वजलपा। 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 बहिनी नां छु थें? लक्ष्मी महर्जन। लक्ष्मी कि रश्मि? लक्ष्मी। लक्ष्मी महर्जन। गन झायादियु? थलिया पाटन सुन्दरा। ए। थनस नु खः। पहिलानिसें म्ये हालादिया छि? भचा भचा। खः, गुलि दत म्ये हालादियु? आ, गुलि दत धइगु ला मरु, भचा भचा चाहिँ यानाच्वना। पहिलानिसें हालादियु? म्ये स्यनादियु दु? छकः निकः समाजय् भचा, ज्यापु अँ। समाज। म्ये स्यं वनाच्वनादियु दु? अन हे भति भति। ए, अँ, ए, program-य् वनेबलय् हालियु। अँ। अले छु भजन हालादियु कि छु? भजन माला। ए। छु म्ये न्यंकादियु थन थौं? अँ, व अन छु वय्‌कः प्रतिमा बज्राचार्यया न्ह्याबलें न्ह्याबलें धाःगु। अँ, का न्यंकादिसँ। हँ? न्ह्याबलें न्ह्याबलें सतिक छ्या च्वनाब्यु। न्ह्याबलें न्ह्याबलें सतिक छ्या च्वनाब्यु। अय्‌जूतय् म्ह, जिय् म्ह अय्‌जूतय् ब्यु। न्ह्याबलें न्ह्याबलें सतिक छ्या च्वनाब्यु। स्वां जुया हुया च्वनी, मतिनाया केबा दुनी। स्वां जुया हुया च्वनी, मतिनाया केबा दुनी। तिजक छ्या जिलिक वया फ्यतुनाब्यु। न्ह्याबलें न्ह्याबलें सतिक छ्या च्वनाब्यु। छिं म्ये हालादिउ, कुतः यानादिउ बांलात एक नम्बर हे मखु ला छिं। कुतः म्ये interest तयादिउ व नं तसकं हे बांला। खला। आ छिं यक्वसिया निमां नितिनि का। म्ये स्यनेमाः दु नि, म्ये हालेत चाहिँ नि झी अःपु मजू ला। अनि बांलाक म्ये हालेमाः धकाः झी नि म्हसीकेत चाहिँ नि भचा मेहनत नं यायेमाः, म्ये स्यनेमाः ला। अ, उकी भचा ध्यान बियाच्वँ छिं। म्ये मेथाय् हाः वंसां दु नि, भचा सुर यु, मखु ला, ताल ला दु छिके, मखु ला, शब्द कायेगु, गय् याना हालेगु, गय् याना बांलाकेगु धकाः उकी कुतः यानादिल धाःसा बांलाः नं वनी दु नि। अनि जि चाहिँ, आम, जिं नं म्ये हालेगु ला याना हला। तर संगीत नं तया। द-, दक्वसिनं थाकु धइगु म्ये हाले थाकु दु नि। थाकु नि म्ये हाले। थाकु। छाय्‌धाःसा झीसं पासापिनिगु पुचलय् म्ये हालेगु थः रहरबहर यायेगु थः थासय् दु। तर झीसं म्ये हालेबलय् सुर, ताल, शब्द, feelings व दक्व हे माल दु नि। छिं हालादिउ गन धालक छु जुल का धाःसा छिगु रियाज भचा मगाः का। अँ। छिं व सुर छ-, गन गन सुर वनाच्वंगु दु। गुलि सुर वनेमाःगु खः, गन note थीमाःगु खः। व मथ्यंल दु। अन स्यनादिउ मरु धाःबलय्। तर अय्‌नं, अ, अ, म्ये हालेत सय्‌के माःगु मरु। हजुर। तर म्ये चाहिँ नि बांलाक हालीपिसं व note नं थी। बांलाक न्यनेमाल दु नि हला। छिं म्ये न्यनादिसँ, गन धालक छिगु कमजोर जू धकाः जिं नकतिनि नं धायेन, गुगु खः व note थीमाःगु खः, व सरगम दइ, सरगमय् गुगु खः note थीमाःगु, अन मथ्यंल दु नि। उकिं जुयाः छिं थ्व थुलि यानादिउ ला यक्व हे बांला। आ छिं थौं जिं छितः थुलि हे धाये कि छिं छेँ practice यानादिसँ। म्ये न्यनादिसँ दु नि। हजुर, म्ये न्यनादिसँ, गन धालक जिगु कमजोर धकाः छिं नं थुइकादिसँ। जिं ला धायेधुन छितः, अन note गुगु खः थीमाःगु खः, भचा च्वय् हाइले note-य् वनाः मथ्यंल दु। का यक्वसिनं यक्व यक्व बांलाक लिपा हालादिसँ, लिपाया पालय् बांलाक म्ये हालाः चाहिँ नि। थ्व उकी भाग कयादिसँ नि। नेवाः Idol। ज्वजलपा। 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 नां छु खः? ज्यू, लक्ष्मण प्रसाद रञ्जितकार। गन झायादिउ थें ला? कालिमाटी। कालिमाटी कालिमाटी झायादिउ। टंकेश्वर। हजुर। थौं छु न्यंकादीगु छिं? जि व प्रेमध्वज प्रधानज्यू। हजुर। छन्त यय्के धुंका। थन थौं छि नेवाः आइडल सिजन 2 लय् दु। हजुर। थ्व न्ह्यः नं गनं नं ब्वति कयादीधुन? मरु, गनं नं कयागु मरु। फर्स्ट टाइम हे जुइ थ्व। छिसं म्ये हालादीगु गुलि वर्ष दत? म्ये ला थ्व हे हालसालय् थ्व हे झी कारोकी सारोकी वयेबलय् छेँ भतिभति हल्का फुल्का म्ये हाले यानागु का। छि हथाय् चायादीम्वाः, मज्जां हालादिसँ न। छन्त एके ढुङ्गा थ्व जिगु जीवनय् आखा फय् वया मतिना जिगु पुइका यंकल हो, मतिना जिगु पुइका यंकल। गुलि नं जुल छन्त एके ढुङ्गा थौं ल्वःमंके मफइगु। गुलि नं जुल छन्त एके ढुङ्गा थौं ल्वःमंके मखइगु। मेगु छुं वसा छत्वाः चाल दिसिले। जिगु देश छया छ जिता तिया थुलिया कि ओहो गुलिया, गुलिया थुलिया कि ओहो गुलिया, गुलिया। सःया क्वालिटी बांलाः हला। नेवाः आइडल। अकले न्हापाला लक्ष्मीजुयात यक्व यक्व भिंतुना देछानाच्वना। आः छिगु ल्हातय् जिं थ्व सेलेक्सन कार्ड खनेदन। मेगु ब्वय् लसकुस धयाः छित चाहिँ जजपिसं, अले थ्व नेवाः आइडल टिमपिसं चाहिँ छित हानं लसकुस याये धुंकल। छित यक्व यक्व भिंतुना देछानाच्वना। नेवाः आइडल। ज्वजलपा। ज्वजलपा। हजुर, छिगु नां छु थें? जि कपिल देव कर्माचार्य। कपिल देव कर्माचार्य। कर्माचार्य, हजुर। सः सू थें च्वं आः? सः सुसां तक भचा इन्ट्रेस्ट। म्ये हालीपिनि सः सुल कि ला बर्बाद जुइ नि। झन् कम्पिटिसन हला। हजुर, ठीक छ। पहिला छि म्ये हालादी छि? पाटी पाटी। कपिलजी, छिं नकतिनि खँ ल्हानादीबलय् सः सुयाच्वंगु दु। सः पाटी पाटी सू का। हला। छिं बांलाक म्ये हालाः न्यंके फइ? फइ थें च्वं का। खः ला। खः ला। का बांलाक न्यंकादिसँ ना। छप्ते हथाय् चायादी म्वाः खः ना। जि चाहिँ भीम तुलाधरया याउँगु निभाया किचलय् धाःगु छगू चाहिँ म्ये हालेत्यना का। हजुर, हजुर। का न्यंकादिसँ। याङ्गु निभाया किचलय् होगु थ्व जिगु मतिनाया स्वां। याङ्गु निभाया किचलय् होगु थ्व जिगु मतिनाया स्वां। स्वांया हलय् छसु लंगु शीत फुर्ति थें छंगु मिखा। स्वांया हलय् छसु लंगु शीत फुर्ति थें छंगु मिखा। याङ्गु मि-, निभाया किचलय् होगु थ्व जिगु मतिनाया स्वां। न्हूम्ह भचा थें मचालिगु गुलि जक याइपु छंगु बैसा। न्हूम्ह भचा थें मचालिगु गुलि जक याइपु छंगु बैसा। मचालेमा धाये त्यना छतं चाइगु भए जुल। मचालेमा धाये त्यना छतं चाइगु भए जुल। सुभाय्। गात गात। कपिल देवजी, छिं सः सूगु बावजुद यानाः नं थुलि म्ये हालादिल। जिगु लागि बांलाः। छाय्धाःसा आकं दनाः म्ये हालेगु वे तःधं। हला, आकं दनाः म्ये हालेगु वे तसकं थाकु। झी मानव खः, झीगु स्वास्थ्य चाहिँ नि, उजाउ गनं छगू टेक्निकली गनं गनं स्यने फु, व छुं मायने मरु, छिं तःधं कयादीमाः। जिगुपाखें छि सेलेक्ट जूगु दु। जिगुपाखें नं सेलेक्ट जू। सुभाय्। चाहिँ म्ये ल्वःमन मखु ला। हजुर। नेक्स्ट राउन्डय्, हस्। म्ये ग्वः चाहिँ नि ल्वःमंकादी मते। हस्। हला। हस्। नेवाः आइडल। कपिल देवजुयात न्हाचः नं जिं खना, यक्व लय्‌लय्‌तातां पिहां झाल। अले ल्हातय् नं जिं खना थ्व सेलेक्सन कार्ड, छि सेलेक्ट जुइ धुंकूगु जुल। छित यक्व यक्व भिन्तुना देछानाच्वना। थन छि चाहिँ दुने सेलेक्ट नं जुयाः झाल। मेगु ब्वय् लसकुस धयां नं थन सेलेक्सन कार्डं धयाच्वंगु दु। छित दुने एक्सपिरियन्स चाहिँ गथे जुल? खास ला जि थ्व कम्पिटिसन चाहिँ पहिलो पटक खः ला। उकी म्ये थन आः सः भचा एकदम सुयाच्वंगु दु। तर सः सुया बावजुद नं मखु ला आः जिं म्ये हालाः क्यना। व अनुसार वय्‌कलं छगू म्ये धायेगु चाहिँ व अनुसार नं यानाः चाहिँ सेलेक्ट यानादी उत उपस्थित धन्यवाद का। सुभाय्। अले छिं आः म्ये थौं अन हालिउ म्ये नं बांलाक ल्ययादिल। प्लस चाहिँ छि गथे धाःसा व हिन्दी फिल्मय् धाःथें छुपा रुस्तम धाःथें चाहिँ सः सुल, सः सुल धकाः चाहिँ दुने चाहिँ प्रेजेन्टेसन चाहिँ थौं एकदमै तसकं झःझः धाःगु चाहिँ प्रेजेन्टेसन क्यनादिल। छित हाकनं छकः यक्व यक्व भिन्तुना, मेगु ब्वय् हाकनं झी नापलाये, यक्व यक्व भिन्तुना। नेवाः आइडल। ज्वजलपा। ज्वजलपा। नेवाः आइडल सिजन 2 live audition राउन्डय् छित लसकुस यानाच्वना। हजुर, यक्व यक्व सुभाय्। छिगु नां छु थें? जिगु नां प्रतिज्ञा बज्राचार्य खः। हजुर। हजुर, अले जि आः 11य् ब्वनाच्वना, अले थौं छकः जिगु लक ट्राई यात, थन नेवाः आइडलय् छकः अडिसन बीत वयागु। All the best for your luck. छिगु थौंया प्र्याक्टिस चाहिँ गथे जुयाच्वंगु दु? जिगु प्र्याक्टिस चाहिँ खास गरी जि नेवाः म्ये भचा महाना, जितः स्यू धायेगु मम्मीउ म्ये जक खः। अले थौं चाहिँ मम्मीं आः नेवाः कल्चर नं छकः प्रिजर्भ यायेमाः, झीगु नेवाः कल्चर नं महत्त्व दु धयाः छकः प्र्याक्टिस भचा, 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 वान डे यानागु थौं। पक्कै नं खः, झीगु भाषा, झीगु तजिलजि म्वात कि ला झी नेवाः धकाः चाहिँ म्वाइ, मखु ला? अय्‌जुयाः थ्व नेवाः आइडल नं छगू चाहिँ संगीत ख्यः खः। म्ये संगीतपाखें चाहिँ झीगु भाषा, झी नेपाःमितय्‌त म्वाकेगु छगू चाहिँ दबू खः। छकू चाहिँ म्ये हालादिसँ चाहिँ, छिं चाहिँ छु म्ये हालादीत त्यना अन चाहिँ? छकू त म्ये हालादिसँ। ए, ज्यू, अ, सिरि सिरि फसां जितः कुचु कुचु नकल, जोबन मुसु मुसु ताल। सिरि सिरि फसां जितः कुचु कुचु नकल, जोबन मुसु मुसु ताल। धन्यवाद। यक्व यक्व सुभाय् देछानाच्वना। लिसें थौंया नेवाः Idol season 2 live audition-य् छित यक्व यक्व भिन्तुना देछानाच्वना। झीसं चाहिँ थ्व नेवाः आइडलया मेमेगु ब्वय् नं छित चाहिँ स्वये दयेमा, भिन्तुना। सुभाय्। सुभाय्। नेवाः आइडल। ज्वजलपा। ज्वजलपा। छिगु नां छकः धयादिसँ। जिगु नां प्रतिज्ञा बज्राचार्य खः। गनं झायादिउ थें? जि गोलकुपाखा बुद्ध टोल मार्गनं, काठमाडौं। थौं छु म्ये हालाः न्यंकादी त्यना? जि सिरि सिरि फसं। छिं म्ये हालादिउ गुलि दत? प्रोफेसनली चाहिँ म्ये महानि आःतक, अले भचा भचा स्कुल प्रोग्रामय् भचा भचा म्ये हाला। छिं थन नेवाः आइडलय् वयेगु आँट यानादिया? हजुर। अले पासापिनिगु पुचलय् हालबलय् छित छु धाइ? बांलाः धाइ कि? बांलाः ला धाइ, सपोर्ट यानाबी। ए, अले छिं चाहिँ म्ये हालेगु गुलि तक चाहिँ ट्र्याकय् हालादिया कि, कराओके हालादिया कि, गथे हालादिया? अथे फ्रीस्टाइल, अथे गबलें गबलें चाहिँ अब स्टार मेकर एपय् छकः प्र्याक्टिस याना माःबलय्, अले अबलय् चाहिँ फ्रीस्टाइल। म्ये हालेगु छित थाकु ताः कि अःपु ताः? हबी थें भचा, व इन्ट्रेस्ट दयाः भचा अःपु थें च्वं। अःपु थें च्वं। धायेबलय् छिं थौं बांलाक म्ये न्यंकादीगु जिं भलसा कयाच्वना। अले छिं सु कलाकार सुं दु ला म्ये हालेके? ज्यू, मम्मी। मम्मी खः, नां छु ले? प्रतिमा बज्राचार्य। म्हस्यू बहिनी। ए, जे खा भचा भचा मिले जू। ए, सब न्यंकादिसँ। सिरि सिरि फसं जितः कुचु कुचु नकल, जोबन मुसु मुसु काल। सिरि सिरि फसं जितः कुचु कुचु नकल, जोबन मुसु मुसु काल। वाउँ घ्याया लासा देन, मन जिगु वावल। वाउँ घ्याया लासा देन, मन जिगु वावल। मुखु बेन हुगु स्वान जितः निकल। मुखु बेन हुगु स्वान जितः निकल। सिरि सिरि फसं जित कुचु कुचु नकल, जोबन मुसु मुसु काल। बसन्तया इलाखाना, धिधि चुल जोबन। बसन्तया इलाखाना, धिधि चुल जोबन। कुलि कुलि चिंगु सन जित निकल। म्येलय् इन्ट्रेस्ट तौन एकदम बांलाः ला। नेवाः आइडल। हजुर, झीसं तसकं हे बांबांलाःगु, तसकं हे न्ह्यइपुगु व तसकं हे मनय् थीगु म्येत झीसं न्यना वयाच्वनागु जुल। आः धाःसा जि पलख दिपाः कायेगु जुइ, दिपाः धुंकाः हाकनं हे थज्याःगु हे म्ये न्ह्यब्वयाः छिकपिन्त न्ह्यब्वयेगु हे जुइ। नेवाः आइडल। हजुर, दिपाः लिपा हाकनं छकः छिकपिन्त लसकुस यानाच्वना। छिकपिन्सं स्वयाच्वनादीगु दु फाल्कन इभेन्ट्सया न्ह्यब्वया नेवाः आइडल सिजन 2 स्वयाच्वनादीगु जुल। आः झी हाकनं झीगु प्रस्तुति अथे धइगु लाइभ अडिसन कन्टिन्यू याःगु जुइ। लाइभ अडिसनया प्रस्तुति झीसं स्वयेगु जुइ। नेवाः आइडल। नेवाः आइडल सिजन 2 या थौं लाइभ अडिसन, थौंया ज्याझ्वलय् छिं ब्वति कयादिल। छित थौंया ज्याझ्वलय् एकदमै भिं मनय् तुना, छित यक्व यक्व भिन्तुना देछानाच्वना। सुभाय्, धन्यवाद। सुभाय्। नेवाः आइडल। ज्वजलपा सकसितं, जि राजकुमार नकर्मी, जि म्हसीका खः। जि यटखा मखनं वया। हजुर। अले थ्व अडिसन दुलिं जिं नं छगू म्ये कोसिस याल धकाः। कोसिस या, म्ये हाल, पहिला निसें म्ये हालादिया? भति भति व कराओके जक हालिउ खः खास। ए, म्ये स्यनादिउ दु गन हुना? स्यनाउ ला मरुनि। कराओके जक हाल दे। हजुर, हजुर। थन न्यंकः झायादिउ। छु म्ये न्यंकादी दे थौं? जिसका रञ्जितकार दाइया छन्त जि धात्थें यःगु खःसा धाःगु छु न्यंके कुतः याना। छन्त जि धात्थें यःगु खःसा, थ्व खँ छकः जित धइब्यु। छन्त जि धात्थें यःगु खःसा, थ्व खँ छकः जित धइब्यु। सुनानं न्यं वल धाःसा, तिजक न्हाय्पनय् कानाब्यु। छन्त जि धात्थें यःगु खःसा, थ्व खँ छकः जित धइब्यु। सुनानं न्यं वल धाःसा, तिजक न्हाय्पनय् कानाब्यु। छन्त जि धात्थें यःगु खःसा। जिं ला छन्त यय्काच्वना, छंगु आशय् पियाच्वना। न्ह्यःने वया बरु छकः यःम्ह धकाः धारे जितः। छन्त जि धात्थें यःगु खःसा, थ्व खँ छकः जित धइब्यु। सुनानं न्यं वल धाःसा, तिजक न्हाय्पनय् कानाब्यु। राजकुमारजी, छिं हालादिल म्ये हला। थ्व म्ये सायद यक्वस्यां नं हाली। अले थ्व म्ये व टाइमय् तसकं चर्चित जूगु म्ये नं खः। थुके छिं गन थाय् लाक नोट लगे जुइमाः खः, व नोट लगे मजुल का। छन्त जिं धात्थें यःगु खःसा, थ्व खँ छकः जित धइब्यु। मखु, थन धाल, व note ज-, सुनानं तिजक जि न्हाय्पनय् कानाब्यु। थ्व नोट त दु नि, थ्व सरगम धाइ, थ्व नोट त छिं थ्यये मदिल का। धायेबलय् छिगु प्र्याक्टिस भचा मगाः नि का। प्र्याक्टिस यानादिल धकाः धाःसा छिं ल्वःमं वया छुं फरक परे मजू। हजुर। व ल्वःमं नं व छुं हे फरक परे मजू। छु धाःसा छिगु सुर लगे मजुल। सुर लगे मजू रे, छिगु प्र्याक्टिस छिगु मगाः नि। प्र्याक्टिस चाहिँ अने जुल, तर गाह्रो के जुल, मखु ला? बाजं नं ठ्याक्क दक्व सुर तक छुपे जुइ नि, मखु ला, त्वपुइ नि। चाहिँ राजमति ट्राई नं खः, अले थन दक्व राजमति यक्वस्यां हाःगु धाःगु नि, अले त मान्छे। सुर लगे मजुल। व सुर लगे मजुल। च्वय् थाहां थाहां वन दु नि। गन सुर हालेमाःगु थाहां थाहां वन, गन क्वहां वल, गन थाहां वन। हालादिउ चाहिँ छिं मजां हालादिउ ला, मखु ला, छिगु चाहिँ परफर्मेन्स बांलाः ला। तर सुर भचा मिले भचा स्यना, भचा अझ मेहनत यानादिसँ, म्ये हालादिसँ यक्व न्यना नि। नेवाः आइडल। ज्वजलपा। ज्वजलपा। बहिनी नां छु थें? शर्मिला महर्जन। शर्मिला महर्जन। हजुर। गन निसें झायादिउ ले थ्व? जि 17 वडा, ललितपुर 17 वडा, हकटोल पाखें। ए, म्ये पहिला निसें स्यनादिया? हजुर। म्ये हालेउ इन्ट्रेस्ट यक्व दु? दु। मचांनिसें दु। प्याखं हुलु ला जि यक्व दु जुल। ए। म्ये हालेउलि नं दु। प्याखं नं ल्हुइ, अले म्ये नं हजुर। हालेउ इन्ट्रेस्ट दु का, मखु ला, छम्ह कलाकार हजुर। जुइउ छगू क्षमता दुम्ह पति जुइ का, मखु ला। हजुर। आ छिं थौं छु म्ये न्यंकादिउ ले? छन्त स्वया। छन्त स्वया? हजुर। लसता जोशी ए, छन्त ज्यू नं हालादीपतिमि। हजुर। आ छित हालि त छुं, आ छुं थाकु जुल मरु। थन नर्भस छुं जू दु ला छित छुं? थथे स्टेजय् चाहिँ फर्स्ट टाइम ज्या छुं भचा असिं ला जू। ए, ए। जिमिसं थन फया फतले हजुर। छि बांलाक हालादीगु आशा कयाच्वना। छि छप्ते धन्दा कयादी मते। भचा झासु लंकादिसँ, जिमिगु मन त्याके स्वयादिसँ ना। आनन्द हालादिसँ। छाय्‌धाःसा छि अन हथाय् चायादी, हला जिमित छि ज्या मजुल कि भति हला। ओके, छि गुलि पिने पिने पियादी धुंकल, बल्ल तल्ल थन दुहां झायादिल। जिं इच्छा याना कि छि बांलाक हालादिसँ। छिकपिनि हे ल्यूल्यू वयेगु पति एकदम हे इच्छा दु। थथे अवसर बियादीगुलिं नं यक्व हे हजुर। खुसी ताः। थथे हजुर। नेवाः आइडल धकाः थें प्लेटफर्म दुगुलिं नं एकदम लसतां जाः। हजुर। हजुर। छं द स्वया न्हिले धुंकाः नुगलय् गथे जिगु स्वां मवइ। छं द स्वया न्हिले धुंकाः नुगलय् गथे जिगु स्वां मवइ। तोता जितः वन बिल धाःसा मिखां गथे जिगु ख्वबि महाइ। छं द स्वया न्हिले धुंकाः नुगलय् गथे जिगु स्वां मवइ। छंगु किपा न्ह्याथे वंसां छाय् किपालु थें ल्यूल्यू वइ। जिगु बैसः जाःगु जोबन सायद दुगु छंगु लागि खइ। छंगु किपा न्ह्याथे वंसां छाय् किपालु थें ल्यूल्यू वइ। जिगु बैसः जाःगु जोबन सायद दुगु छंगु लागि खइ। छु जू, छु जू थ्व जिगु मनय्, सायद थ्वयात हे मतिना धाइ। छु जू, छु जू थ्व जिगु मनय्, सायद थ्वयात हे मतिना धाइ। छं द स्वया न्हिले धुंकाः नुगलय् गथे जिगु स्वां मवइ। सुभाय्। ठीक छ बहिनी। बांलाक न्यंकादिल। हजुर, सुभाय्। भचा भचा कोसिस ला, अझ बांलाकेगु कोसिस ला याना वनेमाः ला। हस्। थुलि ला गाइ हे मखु। छित अझ नं जिमिसं चाहिँ आ मेगु राउन्डय् नं हजुर। छ्वयेत कुतः यानाच्वनागु दु। सुभाय्। सासं, सासं। नेवाः आइडल। दुने एक्सपिरियन्स गय् जुल का? सुरु नं दुहां वनीबलय् भचा नर्भस फिलिङ जू जुल। छगू थें प्लेटफर्मय् वन धयाः चाहिँ जि यक्व हे लय्‌लय् खुसी जू। अले थ्व आइडलय् भाग काये दुगुलिं ला थप ऊर्जा जुल। अले थथे प्लेटफर्मय् चाहिँ थःगु प्रस्तुति याये दयाः चाहिँ एकदम हे खुसी जू। अले जज ज्यूपिन्सं न्यनादीबलय् चाहिँ, छ सेलेक्ट मजुल धाःसा छुं अछिं जुल धयाः धाःगु। मखु, जितः छुं हे फरक मजू, तर थःगु परिचय छगू ब्यूगु हे दु ला, छिकपिनिगु न्ह्यःने। न वयाः थःगु शर्मिला धयाः परिचय छगू ब्यूगु हे दु हे एकदम तःधंगु खँ धयाः धयादीगु दु ला। अले थ्व जिगु आः प्रस्तुतिकरण चाहिँ जितः थ्व सफलता दु जुयाः चाहिँ एकदम हे खुसी। थ्व जुन ध्यनेबला कासा खः, अले थ्व चाहिँ, छि चाहिँ थ्व न्हापां नं गनं मेथाय् नं मेमेगु दबुलिइ झायादीगु कि थ्व हे चाहिँ न्हापांगु दबू खः थ्व छिगु लागि? थ्व नेवाः आइडलय् चाहिँ जि थें प्रस्तुतिकरणय् फर्स्ट जुल, तर जि ज्यापु समाजय् अघि इन्ट्री दु जुयाः पासापिनिगु चःलं चाहिँ जि म्ये हाला वयाच्वनागु खः। प्याखं हुलेगुलि जि न्हापां चाहिँ अब्बल दु, मचाबलय् निसें हे इन्ट्रेस्ट दु जुल। अले म्ये हालेगुलिं नं बुद्ध जयन्ती वनेगु क्रम चाहिँ दु जुल। एडभान्स चाहिँ मरु जुल जिगु हार्मोनी धयाः। अले आः थ्व न्ह्यइपुसे च्वंगु ज्यापु समाजय् पासापिं दुकथं चाहिँ उकी जि आः 2-3 वर्ष दत थ्व कन्टिन्यू चाहिँ थें म्ये हाला वयाच्वना। आः वइगु बोलय् नं छिगु चाहिँ यक्व यक्व पलाः न्ह्यायेमाः, छितः यक्व यक्व हे भिन्तुना देछानाच्वना। सुभाय्। सुभाय्। नेवाः आइडल। ज्वजलपा। हजुर। जिगु नां उत्तम रत्न शाक्य। हजुर। जि येँपाखें। हजुर। थौं छु म्ये न्यंकादी त्यना, उत्तमजी? जि थ्व किरण अमात्य व निरा देशाराम हालादीगु पति हजुर। हेरा माया मैचा गन वनीगु। ए। ज्योमि। छि म्ये हालादीगु न्हापांनिसें यानादीगु कि आः शौक जुयाः यानादीगु कि गय् गथे का? आः हालीगु ला न्हापा ला मला नि, यक्व हे हाला मला न्हापा। हजुर। हजुर। थः थः हाल्छु नि उका छु आ, हजुर। टोले छु ना, ए हाल्छु नि। अले पास पिसन अले बिचे थानी gap-ing जुल। हजुर, मखला। हजुर। आ, न मला नि आ थु फ्लाउ interest न मला आ न छ का हाल्छु एर का का। हजुर, हजुर। पास पिसन पुसले हाल्यो, व छि थन हाल्यो ल फरक जुइ। फरक ल जुइ फु आ थन nervous न जुइ फु होला। अँ। वे nervous जुइ का जि थो खन होनो का। छि nervous ए। ले दि मते। हला। वे ख। बाल घाल दि, एका पलस काइ चुना। छे हाथे जु। आनन्द नक्सा हाल दि सम खला। अँ, जु, जु। सा, सा, छि थन तक थेंग त यक्व मेहनत यां दिंगला। वय् खः। मखला? न्यंकादिसँ सायसम्य। हजुर। हेरा माया मैचा गन वनेगु, मस्वयाथे फुलु फुलु छं स्वइगु। हेरा मां दाजु छु धयागु, म्वामर्गु खँ लान हाकिगु। माया मदुगु, माया किनिगु, जिगु मन ख्वेका छं वनिगु। प्रेमया बाखं न्यंक वया, छन्त जिं थौंका वया। प्रेमया बाखं न्यने हे धुन, छन्त जिं स्वये हे धुन। हाकु पर्सि फुले गाव माकसि झ्वन, काव धका जिं धाये धुन, काव धका जिं धाये धुन। छु सुर दु नि? Up and down, up and down चाहिँ थोडा छिटो याद दु। हजुर? Up and down, up and down, च्वय्क्वय्, च्वय्क्वय् ज्या च्वंगु दु। मखु, द lyrics हे मला द लुंकी मखु, मखु, जिं धया, व शब्द ल्वःमनं छुं फरक परे मजू। हम्म, हम्म। छु गु खः म्ये हालादिल नि, गुरु खः, हम्म, हम्म, हम्म। सरगम दु नि। हम्म, व चाहिँ नि छौ सुर गु खः दइ, व हम्म, सरर मवसे गबलें क्वां वन, गबलें थां वन। द व स हल्ले ज्या lyrics च्वंगु। मला नि व लुमंक, लुमंकी उ लिन म बिचाइन छुं उकी ध्यान वबले दक्वय् वन का ध्यान छु। वन हे छुं का द। हजुर। आ, जिं ला खास ला छेँ ला मला जिं थ्व कण्ठे याना उ खः ला। हजुर। आ, थन छिउ फास समय द ल्वःमन। मखु, मखु, जिं हजुर ला। छिता धयाच्वना नि। व शब्द ल्वःमन द छेँ फरक। हजुर, हजुर। होला। सुरे ला ला ला। सुरे हाले माल त हिडी त्यौं कहना सुर चाहिँ। सिला नि। सुर शब्द तोते चाहिँ मजिला। मला, हम्म, हम्म, मला। हम्म। OK। छु सुर भचा मला लगे मजुला। एका practice सुर भचा ना? लागि भचा practice service। नेवाः Idol। ज्वजलपा। ज्वजलपा। अ, छु-, ना छु थें हिसि दु, गय् बांलाक हिसुम। अ। हना महर्जन। हना? ओहो, गय् बांलाक ना हना महर्जन। गन वयु? खपिंछेँ यल। खपिंछेँ यल वयु? अ। छु म्ये हालिउ ल्या थौं? लिक्क वया। ओहो, लिक्क वया। सुना हाल त स्यू ला थ्व म्ये? रत्न सुभाम। अ, एकदम स्यू खने का। तयार जु? का बांलाक न्यंके नि। ए, का, का। लिक्क वया जित धाल वं, लिक्क वया जित धाल वं, छ हे जक यल हं, लुमंकी हे मफु हं। उइगु खँ न्यना सत्य जिला मछासे च्वना, उइगु खँ न्यना सत्य जिला मछासे च्वना। लिक्क वया जित धाल वं, लिक्क वया जित धाल वं, छ हे जक यल हं, लुमंकी हे मफु हं। उइगु खँ न्यना सत्य जिला मछासे च्वना, उइगु खँ न्यना सत्य जिला मछासे च्वना। गबलें निसें नापलात वयेत उइगु लुमंती सल जित। मिखा भाषा खँ ल्हाना छु छु धाल वं। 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 उइगु पहः खना सत्यजिला मछासे च्वना। उइगु पहः खना सत्यजिला मछासे च्वना। लिक्क बुया जितः धाल वं, लिक्क बुया जितः धाल वं, छ हे जक यल हं। लुमंके हे मफु हं। उइगु खँ न्यना सत्यजिला मछासे च्वना। उइगु खँ न्यना सत्यजिला मछासे च्वना। बांलाः। बांला। न्हिला न्हिला बसन्त ऋतु वल, जिगु मन अथें प्याखं हुल। खखुसिनं जितः हे हय्‌का च्वंथें च्वं। उइगु पहः खना सत्यजिला मछासे च्वना। उइगु पहः खना सत्यजिला मछासे च्वना। लिक्क बुया। गच्चक बांलाक ला। सुभाय्। गच्चक बांलाक ला। स्कुलय् स्यनागु खः? गुरुके स्यनागु? गुरु सुइके स्यनाच्वनागु? बाबा। बाबा सु, नां छु? हरि महर्जन। ए, ओहो, सेलेक्ट जुल का। बांलाः। सुभाय्। नेवाः आइडल। हजुर, झीसं तसकं हे बांबांलाःगु न्ह्यइपुगु मनय् चंचं धाःगु प्रस्तुतित झीसं स्वयाच्वनागु जुल, तर इलं धाःसा साथ मबिल। अथे जूगुलिं झी हाकनं मेगु वालय् वयेगु हे जुइ, मेगु वालय् प्यंगूगु ब्व थुगु लाइभ अडिसनया प्यंगूगु ब्व ज्वनाः झी वयेगु हे जुइ। तर व स्वयां न्ह्यः लुमंकादिसँ, झीगु नेवाः आइडलया फेसबुक, यूट्यूब च्यानलयात सब्स्क्राइब यानादिसँ, नापं लाइक, कमेन्ट्स, शेयर यायेगु ला द हे दु। छिपिन्सं यानादी धकाः नं भलसा कासें थौंया थुगु ज्याझ्वःपाखें जि नितु डंगोल नं बायाच्वना। सुभाय्, जय मांभाय्। नेवाः आइडल। तयम राजा मतिचा हो, गुलि जक बांला छंगु ख्वाः हो। जितयम राजा मतिचा हो, गुलि जक बांला छंगु ख्वाः हो। गय् धाये, गय् धाये जितः धाये मवः। नुगः, नुगःया खँ धाये मवः। घाँचुया जक ख्वइगु खः, जि स्याःगुलिं सःतइगु खः। झी मसिनि, झी मसिनि धइगु चिं जक ब्वइगु खः। ओ चम्पा गन वन मन जिगु ख्वय्‌का। आसे रे आसे चम्पा जिं नाप वय्‌का। जि छंगु निन्ने निन्ने न्याम्ह लानि च्वय्‌का। आसे रे आसे चम्पा जिं नाप वय्‌का। ओ चम्पा गन वन मन जिगु ख्वय्‌का। छंगु थ्व ख्वाः अति बांला, कुलि कुलि चिंखुसं झन बांला। बांला रे गुलि बांमला, बांला रे गुलि बांमला। गुलि कि थ्व बांला बांला मिखा बांला, हाय मिखा बांला। नेवाः आइडल। Supported by DishHome Fibernet, एक सही कनेक्शन। DHI Home Appliances, छुट्टै छ है। Digital voting partner Prabhu Pay, वालेट अब मोबाइलमा। Venue partner Temple Palace Cafe, मरु प्याफल। World Heritage Hotel and Apartment, द्वारिका छेँ प्याफल। नेपाःया संगीत ख्यः नेवाः तजिलजि ब्वयेगु छगू तःधंगु दबू। नेवाः आइडल। हलिमय् थ्वय्‌केनु। नेवाः आइडल। नेवाः म्हसीका ब्वयेनु। नेवाः आइडल। सकल